Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNị ꞌlạ ꞌmá sia ꞌnhá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Túp ꞌnhá mết cớ. Chắc túp ꞌnhá háng ꞌsị ꞌpi ꞌnọng ơi. Cái kim cương ꞌchí lốc khửn hả ꞌpi ꞌnọng ꞌlé. Túp mết cớ té mết cớ phướng ꞌsịn thôi. ꞌNhá ꞌnị ꞌnạ, ꞌva phun đậu, ꞌva bắt tai ꞌpi ꞌnọng ơi. Chắc ꞌcọ ꞌnhá săng khửn phun ꞌcọ khảu ꞌva ꞌpi ꞌnọng à. Săng thả ꞌlé thử ꞌnớ, kim cương ꞌchí lốc khửn. Lốc chộp ꞌnớ thôi. Này cắm đâu ꞌpi ꞌnọng ơi. Chứ ꞌva ꞌlạ. Chắc ꞌcọ ꞌnhá săng. Đi. Chắc ꞌhế ꞌcọ săng ꞌcọ chăn khửn ꞌchoi ꞌcọ khảu. Đe. ꞌNị ꞌpi ꞌnọng ꞌkhé ꞌlo. Chả ꞌva ꞌhế ꞌcọ ꞌnhá sam liêm ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi. Đe. Cái khu nhọ ꞌpi ꞌnọng ơi đe. Đe, cứ ꞌpi ꞌnọng cứ ꞌpi ꞌlạ đe. Ké ꞌva ꞌcọ ꞌnhá sam liêm ꞌsịn. Tham ꞌva ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí sam liêm ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ pên ta hên ꞌmắn đi chăn ꞌva sam liêm. ꞌCọ ꞌdớng ké ꞌcọ ꞌnhá sam liêm ꞌsịn. Tham ꞌva ꞌla ꞌtáng kim cương ꞌtáng ꞌmuội ké ꞌtẹ ꞌcọ ꞌnhá son cắp ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnạ. Thế hơ, sốt cuộc chắc ăn chứ ꞌcọ hăng ꞌcọ ꞌhụ. Sung ꞌlạ sung. Hí khửn ꞌchoi ꞌcọ khảu, au bó au ꞌtuôn khửn. ꞌCọ ꞌluống tứ ꞌmắn mết cớ. Ê, ꞌhới ꞌnái, ꞌmá phák ꞌcọ sia. Sam chảu chắng ꞌchí điêu. ꞌPi ꞌnọng ơi, lổ ꞌmắn tứ ꞌnạ, ăn khai sửn ꞌpẹ đọc ꞌcọn. Chỉ cần ꞌmắn lốc ꞌcọ chốp thôi. ꞌCọ đảy hên thôi. ꞌCọ ꞌnhá ꞌcọ ꞌnị đe. Lá ꞌlống ꞌmứ ꞌhọt đi đe. ꞌHọt têm ꞌlẹo ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi. Cái thứ ba biểu. Lổ ꞌmắn tứp mết cớ ꞌluôn ꞌtẹ ꞌluôn phướng ꞌsịn. ꞌMắn tứp điêu ꞌsịn. ꞌCọ ꞌnị ꞌnạ. Tứp pên ꞌhay tứp pên ꞌná ꞌpi ꞌnọng ơi. Tham ꞌva ꞌpi ꞌnọng ꞌvạy ꞌva bố. Ăn đó ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌhế. ꞌCọ ꞌnhá ꞌmọt bẻ ꞌchí ꞌnạ ꞌva ꞌcọ ꞌnị. Ăn bón khé ꞌpi ꞌnọng ơi. Tứp tết ꞌcọ mết cớ ꞌnọ. ꞌNị. ꞌCọ ꞌnặn ꞌnị. Chắc ꞌcọ ꞌnhá săng. ꞌHáy ꞌcọ sam liêm. ꞌCọ khỏi khé ꞌcọ ꞌnhá son cắp. Chắc ꞌcọ săng. Thứ ꞌnị ón ꞌnhá máư. Săng chảu ꞌchí pên kin máư. Báu tứp tết ꞌcọ. Tứp ꞌpá ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ. Tết ꞌhới. Thử vái khổ ꞌpi ꞌnọng ơi. Chắc ꞌhế ꞌcốn điêu thôi. Xin té đu mía ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ꞌchoi đó. ꞌHáy ꞌná, ꞌmí so ꞌdệt ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng ꞌnị ꞌnạ. Là ꞌháy ꞌná ꞌcọ ꞌhướn ꞌnặn ꞌlạ pên mía ꞌdệt máư, báu ꞌmí khỏi ꞌdệt máư. Đu đó song ꞌcốn thôi. ꞌTáng ꞌchiến ꞌchí ꞌva khỏi mía cỏn đu ꞌnọi song ꞌcốn. Thôi chắc ꞌchiến ꞌnhá ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVáng ꞌhướn ꞌvạy. Cả đầu tiên nó. Pay ꞌdệt ꞌviạk. ꞌNị, ꞌí ꞌtẹ ꞌí khướng. Cú thứ song ꞌlẹo pay ép sư. ꞌMẹ thứ sam ꞌlẹo ꞌlạ cú ꞌhướn. ꞌLiệng ꞌngúa, ꞌliệng bẻ, ꞌliệng mu. Tẻng kỉ tô mu hiếu, kỉ tô ꞌngúa hiếu ꞌlạ kỉ tô bẻ phom máư. ꞌHướn ꞌnạ chứ đé. ꞌHướn đé dả ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới chắc ꞌchí. Trên ꞌnhá ꞌlẹo chắc ꞌhế pay. ꞌCốn điêu ꞌmá ꞌdệt ꞌtáng ꞌnị. Ba mía ꞌmá ꞌdệt ꞌtáng ꞌnị ꞌlẹo chảu đảy phải ꞌdệt ꞌtáng ꞌhướn máư. ꞌNặn ꞌcọ khổ máư. Chắc ꞌchí ꞌdệt ꞌlẹo đi, ꞌpi ꞌnọng ơi. Mết cớ ꞌhứa. Lai ꞌviạk ꞌhứ. Tứp ꞌná ꞌlạ tứp mết cớ máư. Tứp ꞌtẹ tứp khướng ꞌluôn. Thế hư. Cái lý do của cô bái này, ꞌpi ꞌnọng ơi. Pay khắp pay khé chứ é. Pay có quay video ví dụ chứ é. Pay khắp pay khé. Khắp ꞌhại đó. ꞌPi ꞌnọng của bà. Khắp ꞌhại. Khắp đi đó, cứ hả ba hay khắp đi. Cái là hẳn lầy đó hẳn đó. Bớt chắc cái điện nhớ là phi nong ấy. Cái phố này này. Cánh ba hay khắp sắp của hai. Phụt thẩu lại đó. Cái hè ba. Hả mà cả chắc phi nong ngắm nó sang quá. Đi cái sau phép phi nong lại bố ba hàng ăn. Mắm cử với lại trường hợp phi nong ấy. Hả ba hè. Ôi rồi già quá, đừng hát đi. Ôi rồi con này xấu quá, đừng hát đi. Ôi rồi con này bị điên rồi, đừng hát đi. Mắm bơ chư néo nặn cái lời, phi nong ấy. Bởi vì mắm pắn côn, pắn chở, pắn bờ, pắn nhọt. Mắm bơ mí phở pé căn đẩy mết. Đi khét có hơn hơn mấy. Mắm bơ mí phở pé căn đẩy mết. Phở kẻ nóm. Phở kẻ chăn. Phở kẻ giỏi. Phở kẻ lắc. Phở kẻ hụ. Phở kẻ hiến. Chu khu phở kẻ chăn é hăng mí đi đẩy é trẻ é nóm, lúc mí phải é thẩu, mí phải é hai cái lời phi nong qua. Đấy. Thế hè Kim Cương đi hát cùng người điên rồi sẽ điên đi này ba. Rồi Kim Cương đi hát cùng người nọ người kia này. Sẽ đi theo người nói các kiểu nọ. Đến ngày nó bỏ chồng bỏ chiếc. Mắm bơ chư cái lời phi nong ấy, đi nó bơ chư ba hàng cắn cái lời. Đi tố phi nong phăng này mắm chí men bấu men. Có phở kẻ khăn é chăn, phở kẻ vẽ hai, phở kẻ vẽ thẩu, phở kẻ nóm. Phở kẻ hăng mí đi đẩy thôi mà mắm pắn côn, pắn chở, pắn bờ, pắn nhọt. Mắm bơ pé căn đẩy. Mối côn mí mối nét đẹp riêng phở. Mối côn mí há khoan nả phở, phở há mí khoan nả mắm. Phở cả há mí đuống chăn phở, phở cả há mí đuống dệt dượn phở. Phở cả há chứ hụ thẩu. Pên ba là bái in khắp tay. Ở video đó mắm bơ chư hè. Chứ phải xáo phở nóm, phở chăn thôi. Mắm chào cả má mí. Đấy, lớp nóm trẻ hay. Nói côn hụ khắp khăm tay. Hầu như là chỉ ca côn kéc gọp ca sẵn khỏi ấy. Táo lông pay hơi. Hay mắm pên néo nặn. Hay là số lớp trẻ ăn cả hính kỷ côn, hính sống ép ót hơi. Còn đài hấp hên thời. Nên là chơi mắm bơ mí video ăn phải. Bơ mí thẩu, mắm bơ mí nóm, phi nong ấy mí côn thẩu, chẳng mí côn nóm. Mí pảu, mí pú, hô chẳng mí ải, mí êm, hô chẳng mí hâu, hâu chẳng mí đu hâu. Đấy, pó thẩu cả khắp, pó nóm cả khắp, pó hai cả khắp, pó chăn cả khắp, pó đi cả khắp. Đấy, y phi nong cả chả hí. Đấy, tam đi bàn phật kẻ đó khắp sân mẹ trẻ, mẹ chăn hẳn đó quá, mẹ ón hẳn đó. Hả mà khắp sân mẹ trẻ, mẹ chăn, mẹ ón ăn. Đấy, đu phua hưng, là nưng, song lò, chu chiếu, chu hưng chu đấy, tính là chu hưng, là hương. Rất khổ ngắm, phi nong ơi. Mà chính khắp sắp phật thẩu của kẻ. Của hai dốn. Ăn ta nhắn lớ, bơ mí phở hưng mà. Đấy, ăn nhắn khai mánh thoáng mà, phi nong ơi. Ăn pên néo nặn. Là bơ má chỉ khắp, chỉ khắp ở video thôi. Bơ chư chả khắp chứ ba ni, bơ chư chả khắp ba nắng, bơ chư chả khắp ẩu, bơ chư chả ẩu tè, bơ chư chả in tè, quá phi nong quá. Bơ chư khắp là sắp khắp. Ẩu video đảy video mới lăng khửn bái hả phi nong lé. Y phi nong có pi khắp, y phi nong có pi khắp, y phi nong có pi xe. Đấy, chỉ hở hên. Nếu nó hở hụ, ô, của phương y dụ tức pi, của y dụ có pi, phải khắp bên si. Phải khắp bên si xin. Ở bài hở phi nong chỉ lé, lé là bình luận kiểu năn ấy. Bơ chư bái ăn chế thẩu, chế hai cái lời. Rồi chế pên bả, pên bín cái lời. Đấy, chỉ hâu khắp, chỉ hâu khắp ở video. Bài hở phi nong hâu lé, tăng khu lời, khu lời, bản sang mướn, sang xã, sang khắp. Tổ côn khắp lời, sang có pên néo lời. Xin, đấy, ăn thẩu, ăn phải có hụ thẩu hơi phi nong ấy. Chắc chắn. Đấy, khai lắm khỏi nhá làng, pay làng rú bình thường cơ mà nhá, họ tính 40 má đâu. Đấy, phi nong ấy. Hâu là chỉ in áo muôn, bái văn hóa Phật tay, hâu bái khắp bái xe. Bơ bang xe đảy xin choi à. Thì không cái châu Phật tay, hâu hấp bản nam hám, tay châu hám ý khắp tay. Phật kéo hám ý, Phật kéo, Phật hán hám ý, Phật hán, Phật mèo hám ý, Phật mèo, Phật lao hám ý, Phật lao. Phật mí hám ý, Phật mí, Phật tay hám ý, Phật tay, các loại vân vân coi như là. Đấy, mắm phải hám ý, mắm hám ý phong trào. Đấy, khắp yêu văn nghệ văn hóa. Đi côn bắn. Phải có hụ thẩu hụ kẻ phải thôi. Mắm cứ bó hòn nóm dưới đây. Thế không phải có kháo hứng lắm, mắm cứ cho gần mét mốt đâu phi nong này. Đấy. Rồi hiếm nói côn phăng lắm. Đấy, để lại, có để lại phi nong phăng lại té tôi châu. Khỏi ꞌnị khắp au lầu tiền chắc ít chết pì, pét pì té. Cọ hên té bất cứ ba lạ. Mà khai té cử. Pên bái khắp ꞌló ꞌcọ pên. Tắc ꞌchí ngắm ꞌchí bác cá lả ꞌmá cai cưa ꞌlẹo. Cả hai mét ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. ꞌNị đom da ꞌcọ khắp bái cáu bái lẻo ꞌnị. Ví dụ khắp ꞌsá ꞌme ꞌnị ba ꞌsị ꞌló ꞌmá ꞌme ꞌnáu máư, ꞌme ꞌnáu ba ꞌsị ꞌmá ꞌchọ ꞌcọ phải bớn tóp, ꞌmá ꞌcọ bớn chủng bái cáu. ꞌMá ꞌcọ bớn ꞌmí au máư đảy sâu sắc mết. Lắm lúc thì ăn cáu é ăn máư é ꞌcọ sốn ké pay ꞌhến ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. ꞌMắn pên ꞌnéo ꞌnặn ba ꞌmá ngắm pay ꞌló ꞌcọ khổ hoàn cảnh khó khăn. Cái thằng Kim Cương rất lai ꞌviạk, rất hoàn cảnh. ꞌHăm ba ꞌpi ꞌnọng báu ꞌhụ, ꞌchang ꞌhứ ba ỉn ꞌme ꞌnị, pay khắp ꞌsá ꞌme ꞌnị, ꞌchí khảu ꞌmá au ꞌme ꞌnị ꞌmá ỉn, ꞌchí au ꞌme ꞌnị ꞌmá ꞌnón. ꞌHăm ba lai chiêu báu ꞌmí, ꞌdệt mốt chủ kênh ꞌháu pay ꞌnị, ỉn ꞌti quay phim ꞌnị. Đấy. Hảu ꞌnhư ꞌmí ꞌcốn ꞌnhắng chủ kênh ꞌmá ꞌnị, mình còn. Đấy. ꞌHăm ba khỏi chăn bao. Hảu ꞌnhư mốt chủ kênh pay quay video báu ba phảu phaư ꞌsịn. Thậm chí ꞌnưng khảu ꞌnhắng đảy hăng ꞌcọ ứt sai chắng đi kin, é đảy video ꞌnị. Song ꞌchí pay ꞌnọ pay ꞌná, ꞌnhắng báu pay, ꞌnhắng ꞌchí ứt dú, ꞌlống é đảy video ꞌnị, ꞌchọ pay khắp ꞌsướng é, ꞌchọ pay ꞌnớ é, khắp ꞌsướng pay tảy, khắp ꞌsướng pay nưa é, é đảy video ꞌnị. Mùa ꞌmá, thậm chí ꞌchom ꞌto ꞌhụ thái sửa, ꞌmí ꞌchớ ꞌnhắng báu thái máư. Song ꞌnhắng ꞌnưng phun cáu phun điêu, ꞌhứ ꞌpi ꞌnọng ꞌnị, é đuống khổ ꞌcợn. Ăn é đảy video ꞌnị. Em ꞌmá lăng khửn. Cả ꞌpi ꞌnọng ꞌlé. Cho nên ꞌnị đé khỏi Kim Cương ꞌcọ báu bang, phải ꞌcọ Kim Cương ꞌcọ rất là ꞌcốn vui tính thôi. Đe ꞌmứa song ꞌmứa ꞌcọ ꞌcốn ꞌnhai đảy é. Ba ăn ꞌnặn ꞌmen ꞌnọ ꞌcọ rất ꞌmuôn mết ꞌcọ, thoan mết ꞌcọ. Ba ăn ꞌnặn báu ꞌmen ꞌcọ ꞌnhai khưng ꞌnhai khang. ꞌNhai à khửn ꞌpi pú ꞌpi ꞌpo ꞌngai. Đấy, Kim Cương ꞌnị. Là còn lại bác khắp. ꞌPi ꞌnọng đa khắp đi sáư. Kim Cương. Lối lắp. Đa rất hợp lý. Khắp ón, Kim Cương khắp ón sáư. Khắp bàn, Kim Cương khắp bàn sáư. Khắp sương ꞌnọi, Kim Cương ꞌcoi khắp sương ꞌnọi sáư. Khắp sương ꞌhéng, Kim Cương chắng khắp sương ꞌhéng thôi. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ ba ꞌhứ. Rất khay ꞌdiệng ꞌnọi khỏi chăn ba tên ꞌnớ thôi. Gian cón ꞌnị, cái ꞌnị ꞌcọ ꞌchí đảy gần bươn ꞌmá ꞌlẹo. ꞌCọ bươn ꞌmí lai ꞌcốn ba ꞌhứ khắp ꞌhọt Kim Cương ꞌhứ, Kim Cương ꞌnị, ꞌcốn nổi tiếng ꞌnị, ꞌcốn ꞌmí băn ꞌnị. Khắp báu ꞌto ải Kim Cương dú ꞌtáng phả muổi Sơn La ꞌnị đa ꞌva. ꞌPi ꞌnọng bươn khắp phả pay phả ꞌmá ꞌchoi khỏi lắc ꞌphắng ꞌnặn cuông kênh ꞌnị ꞌmá ꞌnị khỏi báu ba ók ꞌcọ đa. Bang ꞌnhé khỏi ꞌcọ ꞌdệt bái khắp khửn ꞌmứa công ơn ꞌnưng. Song đa khắp video khửn ꞌmứa păng đa, đa song. ꞌHăm ba khỏi chăn ꞌdệt. ꞌDệt ꞌló ꞌmắn ꞌchí pên ꞌnặn pên ꞌnặn ꞌmá. ꞌChoi khỏi đảy ꞌnghín đi chăn đa, đảy khắp đi chăn ꞌnọ. ꞌI ta ꞌmí ꞌnọi ba chắng ꞌquá đa khỏi đa khỏi chăn ꞌnặn sáư hủ. Ba é ꞌnặn sáư hủ khỏi ꞌchí cắt au ꞌtưng ꞌluôn póng so ba ꞌhọt ꞌnặn. Ba ꞌnéo đa, ꞌnị hơng chắng ꞌnéo đa ba ꞌnéo đa khỏi khắp báu ꞌvạy khắp báu ꞌmí. ꞌDệt ꞌcốn báu ꞌmí pha ꞌdội. ꞌDệt báu ꞌmí pha lắc. Lắc ꞌluống ꞌnưng, bươn ꞌchạ ꞌluống ꞌnưng, ꞌdội ꞌluống ꞌnưng, bươn ꞌchạ ꞌluống ꞌnưng. Đấy, ꞌdệt ꞌcốn báu ꞌmí pha đảy hoàn hảo đảy ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Đấy, báu pên chọc căn ꞌnéo ꞌnặn, ꞌhăm ba ꞌi ꞌmá ꞌtội khỏi ꞌhứ ꞌchí ꞌdệt video ꞌmứa. Thử ꞌsịn ba, thôi, ba khỏi ꞌviạk ꞌdệt ꞌmá ngắm pay ngắm ꞌmá thôi, báu đáng kể, bỏ qua pay thôi đố ꞌsịn. Báu khắp ꞌhọt căn ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌmuôn. Báu ꞌnị ꞌhọt căn ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌmuôn. Ba, đấy, ꞌmắn đa pên ꞌnéo ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Thậm chí, ba phải khắp sương ꞌhéng sáư, khỏi công nhận té, khỏi ꞌcọ phải lắp sương ꞌhéng. Ba phải khắp sương ón, té khỏi ꞌcọ hák bươn khắp sương ón, bình thường. Lối sống lắm ꞌmá khỏi là, ba phải ba khắp sương ꞌhéng sáư, khỏi ꞌcọ khắp sương ꞌhéng sáư. Khỏi là khắp sương nhẹ nhàng tình cảm, khỏi khắp nhẹ nhàng tình cảm ha. Bởi vì khỏi ꞌcọ báu ꞌchí ꞌhụ, khỏi ꞌcọ báu ꞌchí lắc sương ꞌcọ. Sau ba ꞌnéo ha ba, cái ꞌchoi sau, sau ba hả chảu ꞌló chảu ꞌcọ hák báu cai sau ꞌnị. Các em sửa son phán mà nãy son bẻ. Sửa son phán mà nãy son bẻ ꞌquá. Tua ẻ son tua khét ꞌnị, ꞌnéo ò, ép, ép, óp, óp ꞌnị. ꞌMắn pên ꞌnéo ꞌnặn. ꞌHăm ba chính bản chất Kim Cương. Rất ꞌcốn là lương thiện hoàn cảnh khó khăn, khổ khốn các kiểu. Chắng ꞌquá báu ꞌtố hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌhụ thôi. Đấy. Hay bởi vì kênh sáng khỏi ꞌcọ khong ꞌmắn khong hạn chế khong ꞌcọ kiếm tiền đảy bươn lai, khong bươn ꞌmá ꞌlẹo. Đảy bươn lai ꞌlẹo. Cho nên khỏi chắng báu ꞌmặc pay ỉn quay lai, khỏi chắng ꞌhứ quay đố hay đố ná, đố pá, đố pú, ꞌliệng ꞌngúa, ꞌliệng bẻ, sáng khỏi ꞌtố ꞌmự cón ꞌnọ. Chỉ ỉn ꞌsịn thôi, khai thả ꞌhọt ꞌmự 19 ꞌcắm bươn hốc. Ăn, chắng ꞌchí đảy, chắng cáu. ꞌChoi ꞌtáng nhà YouTube, YouTube sau ba ꞌnị. ꞌHăm ba ꞌcọ chắc ꞌchí đảy báu ꞌvạy lai, ꞌcọ báu ꞌhụ. Ăn ꞌcọ lối lối chảu thôi. Báu ꞌchư lối khay ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnị chắng hảư ỉn mỏ ỉn miếng ỉn khắp ỉn ꞌtố báu ꞌsịn ꞌmắn Kim Cương ꞌcọ báu ꞌchư pay ꞌtố pay khắp ꞌhêng ꞌcọ báu ꞌhế ꞌváng. ꞌChớ ꞌnị khay chắng hảư dăng ꞌdệt ꞌhay ꞌhay ꞌná dú. Quảng trị thời gian kênh ꞌhế đảy ꞌngớn ꞌnị ꞌlẹo ꞌcọ ꞌphắng ꞌpi ꞌnọng khắp phá hảư căn ꞌnị. ꞌPhắng ꞌpi ꞌnọng khắp gửi ꞌquám hảư căn ꞌnị. ꞌPhắng ꞌpi ꞌnọng khắp công ơn hảư căn ꞌnị. Đấy, chính khỏi là nói chớ khỏi là khảu ꞌmứa bình luận thôi mà. Khỏi chỉ thả tim này, hoặc là mít chớ khỏi khảu ꞌmứa bình luận. Đấy, chính lé té khỏi lé mết. Kênh phủ lơ. Cón chớ khỏi chứ khảu ꞌmứa nó ꞌnặn. Cứ bắt tầm mà cầu chơn. Khỏi khảu ꞌmứa lé tự té kênh phủ ꞌnị, kênh phủ ꞌnị, kênh phủ ꞌnị. Xin coi như khỏi thật tự khảu ꞌmứa ăn báu hên nó là khỏi tự tẻm tên au mết, dăng khỏi hô nè. Tẻm tên khảu ꞌmứa lắc lé, lắc lé, lắc lé, kênh phủ ꞌnị ꞌhén khửn, kênh phủ ꞌnị ꞌhén khửn, kênh phủ ꞌnị au tô săng khửn, kênh phủ ꞌnị au ăn ꞌnị khửn ả, kênh phủ ꞌnị au ăn ꞌnị khửn ả, kênh phủ ꞌnị au ăn ꞌnị khửn ả, là kênh phủ ꞌnị ꞌhén khửn ả, kênh phủ ꞌnị ꞌhén báu khửn ꞌnị ꞌsịn. Chính khỏi khảu ꞌmứa lắc lục soát ꞌmướng mết ꞌsịn. Đấy, khỏi chắng ꞌnón. Báu ꞌchư hảư khỏi báu hón quan tâm báu lé, chính khỏi au ꞌvái tô săng khửn, phủ ꞌva săng ꞌnặn, kênh phủ gửi ꞌquám săng ꞌnặn. Báu ꞌchư khỏi báu ꞌphắng lé, hảư khỏi báu trả lời. Kênh phủ khắp phá ꞌquám hảư khỏi ꞌsịn ꞌnặn lả. Hảư khỏi báu phá ꞌquám hảư ăn báu ꞌchư hảư khỏi báu hón é phá ꞌcọ lé. Khỏi chăn kiêm cớ. Đấy, là còn lại kênh hảư ꞌva báu ꞌhụ ꞌsịn ꞌcọ báu ꞌva, ꞌcọ báu ꞌhụ đảy ăn ꞌca ꞌpi ꞌnọng phá ꞌmá hảư chảu ꞌnị. Là kênh sau nêu tên hảư chảu hảư, Kim Cương này nổi tiếng này, khắp này, đến Tây này, nhất này. Là chứ khắp sắm mắn được quá, báu khắp sáư, báu phủ ꞌquá khay ꞌsịn ꞌnị ꞌnặn. Khỏi khảu ꞌmứa lắc ꞌphắng mết chắng ꞌquá. Khỏi báu cố chấp thôi. Ăn lé khỏi báu khảu ꞌmứa ꞌphắng, ăn lé khỏi báu ꞌhụ đảy ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy, báu ꞌhụ mết, ꞌnị chắng tô ꞌpi ꞌnọng ꞌhụ. Đấy, chắng tô ꞌpi ꞌnọng ꞌhụ, điều bản chất, ꞌnị ꞌcọ sau phép ꞌpo phép ꞌme, phép ải phép êm. ꞌChoi khán giả ngưỡng mộ, ꞌmen, rất để ý ngưỡng mộ ꞌtẹ. Lai ꞌpi ꞌnọng ủng hộ đé ꞌtẹ, Kim Cương. Là pay tón nả bá khen ꞌpi ꞌnọng sau ꞌcọ ꞌva Kim Cương khắp ꞌcọ đảy, ꞌva lắp lăng chảu, chảu ꞌcọ báu ꞌhụ ꞌquá. Đấy, còn đảy là ái lả này, Kim Cương này, là phao này, ao săng đây, ao sơ, ao xanh, ao bùa, ái bùa. Đấy, bác công nhận sau khắp, là công nhận sau khắp đi ꞌtẹ. Báu ꞌva hăng phao. Ăn ꞌcọ ꞌpo ꞌme sau chỉ sưng ꞌháu thôi ꞌquá. Đấy. Ăn ꞌva lăm lục chính ꞌmắn, ꞌva lắp lăng ꞌháu ꞌcọ. Chắc khán giả ꞌva ꞌnéo chảu, chảu ꞌcọ báu ꞌhụ ꞌmá ꞌnị. Chỉ cho khẳng sưng ꞌháu ꞌcọ chắc có nghe một ꞌháu, ăn phủ khắp ꞌháu ꞌnị. Đấy, ꞌva lắp lăng ꞌtẹ chảu ꞌcọ báu ꞌhụ đảy. Ăn ꞌva tón nả ꞌtẹ ꞌpo ꞌme sau ꞌcọ ꞌva ꞌsịn. ꞌI khỏi ꞌcọ rất cảm ơn. Sum ải, sum êm, sum ꞌí, sum ưởi, sum ꞌnọng, sum ꞌnung, sum ꞌlụk, sum ꞌlàn. Mắc lé, thậm chí ꞌmí ꞌmá đa kỉ đàn ꞌnọi, ép sư, ép ꞌchương ꞌnớ, Bình Thuận này, là Sơn La, làm sông lá. Hên chảu sau khảu tít khảu ꞌmá lé, thậm chí sau ꞌnọng bình luận, ăn chảu khảu hả ꞌhụ sau. Đấy, mà thậm chí sau ꞌtẹ ꞌcọ báu ꞌhế ꞌhụ ꞌphắng, ꞌcọ báu hiểu, báu hiểu chắc ꞌva săng ꞌcọ. Hiểu, ôi, thôi. Đấy, mà nói chung sau ꞌcọ báu, khảu ꞌmá ꞌphắng ủng hộ. Nó ꞌphắng ủng hộ chảu, ꞌsịn ꞌcọ sau ꞌhụ chảu là hiểu chảu đấy. ꞌMắn ꞌtẹ ꞌnéo ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌI là Kim Cương ꞌcọ ꞌchọ ꞌcọ ôn hớng ꞌnớ, ꞌcọ săng ngắm dú ꞌnớ. Mà ꞌnặn ꞌcọ phá tên lai pay lai dú, ꞌná ꞌcọ tảu khắp khổ khổ ꞌnặm, ꞌpi ꞌnọng cá hên ꞌnớ, cá sam sí ꞌhớ khổ ꞌnặm mết. Tỏm ꞌmá bơm ꞌnặm sáư. ꞌMá bơm ꞌnặm sáư, ꞌchớ ꞌphắng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌnặm ꞌtám đảy ꞌlẹo. ꞌChớ ꞌnị là ꞌhứ ꞌcọ hua mương Chom Pún ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Đấy, ꞌnặm mương ꞌtẹ ꞌcọ lai khum khum hẳn ꞌhứ ꞌnớ. ꞌI ꞌtẹ ꞌcọ báu thiêu. Lơ chăn ꞌnớ ꞌcọ é ao chăn. Nó é ꞌmưa ꞌtội túp nhả hên thôi ꞌpi ꞌnọng ơi. Khôn ꞌcọ báu tai ꞌtáng ꞌván. Thế là mình cũng Kim Cương chắng lai dành thời gian tố sau ꞌpi ꞌnọng. Đấy, tố sau ải sau êm, sau ải sau ꞌí, sau ꞌpi sau ꞌnọng. Ăn đaư tên. Đó là pay ꞌphắng au ꞌva ꞌmắn ꞌmen. ꞌVa báu ꞌmen ꞌnặn là sau ꞌpo sau ꞌme, sau ải sau êm, sau ꞌpi ꞌnọng bản ꞌphướng các ꞌchu ꞌcốn, các ꞌpi ꞌnọng ꞌchí đảy bỏ qua hảư Kim Cương. ꞌNéo Kim Cương tố hoảng, có nghĩa là ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌnọng hảư Kim Cương ꞌcọ ꞌmí săng ꞌquám săng hên ꞌsứa. Sau chúc săng bó ꞌna, ꞌpo ꞌme ải êm, ꞌmặc ꞌphắng ꞌTáy, kéng ꞌdạy ꞌí ꞌnọng ꞌnung ꞌlụk ꞌlàn. Kéng đôi chủ kênh. Áo phải cờ, hảo khăn siêng saư ꞌdệt kin. Tắt ꞌtoi ngó lai quái pe, pết sáư kéng phắc, kéng ꞌnhá ꞌchá ꞌmá ꞌnhá khong. Mối ꞌcốn cờ ꞌmí mối hoàn cảnh ꞌnhá ꞌva ăn ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌsịn là Kim Cương ꞌcọ báu ꞌhụ ꞌva săng lai. Chúc hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌchu ꞌcốn là hảo khăn siêng saư mết ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ. Hảư Kim Cương ꞌchí tứm ꞌmá săm lốc ꞌná ꞌnọi ꞌmá. Mối ꞌtưa ꞌmá ꞌná ꞌmá bơm ꞌnặm sáư ꞌná là ꞌcọ ꞌmá review dú, là ꞌcọ ꞌmá quay ỉm video dú. ꞌCọ ꞌmá sếc, ꞌcọ ꞌmá ꞌsé, ꞌcọ ꞌmá khắp dú ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌCọ pên ꞌchắng ꞌhê ꞌnan ꞌlẹo é. ꞌCọ pên ꞌquám ꞌchiến ꞌsúa hảư khong ꞌdệt song ꞌviạk ꞌnị lo ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌDệt Thái é, ꞌdệt ꞌná é, lỏ in video é, rất lai ꞌviạk ꞌhêng ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chính ꞌpay ꞌnớ tổng chính ꞌtếng ꞌcứn ꞌmí ꞌhăng ꞌchớ 12 ꞌchớ ꞌchớ ꞌnhắng ꞌva đảy ꞌnón. ꞌMá ꞌtẹ ꞌva đi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNhắng ꞌnớ lỏ so cháo ꞌpi ꞌnọng ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ.